Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Heugar-anr ya hawluf-eu, ya narhaq luf aqyuif aqnyir yawqghaq na khoertav Miqyaer-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, noeqtmq khar za-eu jeq, nawmaf-euq khoertav tiqbyan tiqlof javluf-ur laer dawqcawq puq-eu lafkhoer guiqlanq bif-eu dawq pyeuf ma de. Yawqghaq na khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Iqnan ngar yawshuif ghae garkawv tiqkawv ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Garkawv heukawv-aq, Christmas-euq aryamq lafkhoer tafler-eu garkawv pyeuf-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr, aqgeu jeq-euq arpyar uqdzan taq-awr nae zafkale taq laer ngaeq-anr lar-eu laer ghae ma. Garkawv heukawv, dawqtmq tmqma tmq taq-euq shiq kawv jav-eu mae. Shiq tmq jav-eu mae. Shiq tmq lafkhoer, tiq tmq lafkhoer, tiqdeuv-eu lafkhoer, garkawv kawv zaq smq kawv laer jav-eu mae. Dawqtawvluf yurgawv jir-eu lof-aer 21 kawv jav-eu mae. Garkawv kawv zaq 21 kawv jav-eu mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr, aqgeu jeq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale-eu taq laer, aerkhof narhaq-eu dawq-anr bae aerkhof-eu gharduq 21 kawv kawv zaq jav-eu lafkhoer, aqdui ha narhaq jir-euq lof-aer duq yawr ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae siqlar-eu mae. Aqyawf oe-euq arpyar uqdzan khoer aqgeu jeq gharduq oe taq laer siqlar-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer boftaq-euq mae. Garkawv heukawv-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tafle-euq garkawv-anr pyeuf-eu mae. Mqmir bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tafle-euq, tsawrhaqzaq-anr ghoeluf-eu, tsawrhaqzaq-anr gaqluf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Dzawrlaf ngae aqdui ha maqsiq ni yadaef-eu mae. Bae-eu yawsanr ghaq aqsur ghaq la, bidaef le-eu yawsanr ghaq aqsur ghaq la, saflar bi urle-eu yawsanr ghaq aqsur ghaq la, aqdui ha maqsiq nya-aer aqdui ha daefluf-eu mae. Aerkhawf, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer marjawv ni siqlar, mqmir bae-euq Miqyaer teughaq tsawrhaqzaq-anr daftaf le luf-eu, mqmir bae-euq Miqyaer teughaq tsawrhaqzaq-anr bae gaqluf-eu, gaq khoer aqbar aqgeu gar mawrlar nga laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bizaf kale-eu gar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Dawq khoer tsawrhaq pyeufle-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, aqdui naeq-aer jawr-euq mae. Aqda-euq zaqmar tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer-anr aqdui mawr-euq ma. Aqdui laer aer-eu teughaq aqsur ghaq-anr aerkeuv nga nar, Yorhaq-anr aerkeuv-eu mae. Yorhaq hawr nae ghaqkhaer deuq-anr aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae aernar, Yorhaq khawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur nae tserdov zaqlanr 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf sarkir kaq mqdawq pyeuf nga. Aqdir aqmar Miqyaer-anr nae oeka-euq Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaq pyeufle-euq zaqmar teughaq-anr bae yamawr-eu ma. Aqyawf-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqle-eu laer oe-euq mae laer sarkir kaq mqdawq pyeuf-eu mae. Aqdir aqmar shiqshaq pile, aqdir aqmar khanqsaer jav-awr nae, aqdir aqmar Miqyaer-euq yawshaef tiqbyan tiqlof anr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur daefle-eu mae laer sarkir kaq mqdawq pyeuf-eu mae. Iqnan ngar tov-aer nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae maqjan coer-eu tiqdeuq navnav jawr laf. Maqjan coer-eu deuq-anr bae aqjox-aer keuv paq nga. Tiqdeuq-aq nar, Kalizaq pyeuf khawf ni-a de, maqjan coer-eu khawf ni jawr nga nawr. Aqdir aqmar Yeqsur Kali teu mirtsaq khoertav zafkale-eu, aqdir aqmar Miqyaer zafkale-eu taq lor laer maqjan coer-eu tiqdeuq navnav jawr nga. Aqjeq baqda mirnae nar, aqyawfmaf Kalizaq pyeuflar-euq khoer, pyeufcaw-eu taef baqda mirnae lor, geufcaw-eu taef baqda mirnae, or yawqha zaqkhaq dzerzaq Kalizaq zanr tawq-ir-euq baqda mirnae tawqcaw ghae, yawqha-euq pu aqyuif dzoeqma birma Kalizaq zanr tawq-ir-euq baqda mirnae tawqcaw ghae pyeufcaw ghae jawr-euq baqda mirnae, aqyawfmaf tawr pyeufcaw le-eu mirnae maqsiq shaw nya, maqghov shaw nya-awr nae, nuijan khawf ni-aq maqtaq coer-eu khawf ni-aq jawrluf-eu mae. Tov-aer khawf ni-aq ngeur taef-a, aqjox khawf ni-aq ngeur taef-a. Iqnan ngar ngaeqlar-eu laer ghae-eu heu-aq, aqdir aqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale maeq de laer taqdawq nar ข้อพิสูจน์ laer kur nga. Maqngeur nar khawf ni-aq หลักฐานของการมาบังเกิดของพระเยซูในโลกนี้ Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle maeq de, zafkale dzeur maeq de laer aqgeu pawdzer zaq-anr nae caw nae caw siq nya taq. Iqnan ngar yawtsuf tsuf-aer garkawv kawv ma lafkhoer, garkawv lafkhoer maqur ler-eu maeqhu, dawqcawq pu-eu dawq khawf ngeur nga lawr, ardanq bae-eu dawq khawf ngeur, teu lafkhoer smr dawq yawtsuf tsuf-aer ngaeqlar-eu laer ma. Yawbae tiq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-a laer aqjox siqlar nga aernar, tiq yawbae tiq dawq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-eu aryamq arlawr bir ngae tiqjawr, Yeqsur daefle-euq arkhof-anr dawqpae taq-awr nae bir-eu mae. Yawjeq majeq ngae, AD laer kur-eu aqdui ha yagaq taef-a. AD laer kur-eu dawq heudawq nar, Latin-euq dawq-anr nae dovlar nga. Latin dawq tiqbyan byan ngaeq nawr-aq, Anno Domini laer kur nga. Anno Domini, Anno Domini aer-eu dawq heudawq nar, Latin dawq dawrtsuif-eu geujeq nga laer aernar, the year of the Lord, Miqyaer-euq arkhof laer kur nga. Miqyaer-euq aryamq meuq-aer nar, Miqyaer-euq arkhof aryamq khoeryamq-aer kur-eu nga. Aermawf dawqtsuif nar, Yeqsur daefle-euq khoer khof-anr nae dawqpaeq taq-awr nae aerkeuv nga-awr, mirtsaq tanqkhawr-eu siq, aryamq arlawr bir ngae tiqjawr, Yeqsur daefle-euq arnan arkhof khof-anr nae dawqpaeq taq-awr nae bir-eu mae. Yawjeq marjaer ngae, Yeqsur daefle-eu taf nar armyav khof khawlar nga. Yawjeq marjaer, tsuif nuikhof, AD 2019 khof, AD laer kur nga. Mirtsaq heu siq, Yeqsur daefle-awr nae aqdui ha yawbui bui luf 2019 khof khawlar-euq nga nar, teu aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae aer nga aernar, Yeqsur aqyawf daefle-euq arnan-anr dawqpaeq taq-awr nae aqdui ha AD laer sawr-eu mae. Yeqsur dawqpaeq, Yeqsur daefle-euq arkhof maeqhu paw nar lawr, before Christ laer kur nga. Yeqsur maqdaefle-euq maeqhu lawr, Yeqsur maqdaefle-euq maeqhu 20 khof, 100 khof, 200 khof, 300 khof, aqdui ha sawr khof ghae nya nga nar, aermawf dawqtsuif-aq, Yeqsur daefle-euq arkhof arnan aryamq khoeryamq-anr, arkhof arkhof-anr dawqpaeq taq-awr nae, mirtsaq tanqkhawr heu siq-eu zirgaq dzanrgaq-euq arkhof arlav teu birpav-eu, birpav-eu nga laer aermawf dawqtsuif le. Teu baqda mirnae, aqyawf daefle-euq jaqmyawf myawf mya lor, jaqmyawf maqpar myawf-ar, jaqmyawf myawf lawr nar jaqmyawf-eu arkhof-anr nae laer tiq ghaq-iq maqjan coer nga ma-iq. Ngeur taef-a lawr, Yeqsur daefle-euq baqda mirnae arkhof teu dovlar nga. Mqmir heu aryamq tof-eu teu, yamq law tof-eu teu, aryamq bir-eu teu, Yeqsur daefle-euq arkhof-anr nae dawqpaeq taq-awr nae bir mae de. Teumirnae Yeqsur-aq aqdir aqmar daefle mae laer, daefle dzeur-eu nga laer aqdui ha-anr bae kamq naeqlaf-eu, siqnaeq laf-eu, hawr nae ghaq lanq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf nga. Nyiq dawq tiq dawq, mirtsaq tanqkhawr khoertav tsuif nuikhof 2026 khof khawlar-euq mae. 2026 khof lafkhoer nae mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav tsawrhaq daefdaef jawrluf-eu, kov par lam ghaq dzaeqni daefluf-eu nga jer. Kov par lam ghaq-euq lafkhoer-anr nae smq bymr bymr ngae tiqjawr, tiqbymr-aq, tiqbymr dzaeqni laer de, tiqbymr taef-aer maqngeur, tiqbymr dzaeqni yawteq tiqbymr laer khawf aer nya nga. Yawteq tiqbymr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu nga nar, Kalizaq-euq zanr tawqluf-eu tsawrhaq jawr nga. Smq bymr-anr nae tiqbymr, yawteq tiqbymr. Sharnoeq-eu sher nawr, kov par lam ghaq lafkhoer nae tiqbymr-aer kov nar, yawteq nyiq par lam ghaq-aer ghaq ni-euq tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq jawrluf-eu nga. Aqjeq baqda mirnae tawr jan nga aernar, jaqmyawf garkawv-anr dawqpaeq maqtaq mir nga nae, ngeur mir-a laf, ngeur-eu jeq garkawv-anr, aqdir aqmar pyeuf-eu jeq garkawv-anr dawqpaeq taq-awr nae aqdui ha jan-eu baqda mirnae jan-eu nga. Ngeur-eu jeq aqdui ha jan nga ma-iq. Ngeur mir-a lor, yawjeq majeq-aer ngae, Par tanr-eu tanr ngar pyaeq lof-aer gale mae de laer yawqghaq nav-euq siqnya nga. Ngeur mae laf? Yawqghaq nav-euq jan ghaq nar gaq-ir mae laer lawr, ngeur mae laf nar teu, ngeur-eu jeq pyeuf nga, aqdir aqmar jeq pyeuf nga. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale mae de, daefle mae de laer ngeur-eu jeq-anr jan-eu deuq nymr, ngeur-eu jeq-anr baqda mirnae aqdui ha jan-eu deuq, yawteq nyiq par lam ghaq dzaeqni jawr nga laer mawf deuq siqle. Smq kawv tiqkawv, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle dzeur mae de laer aqjox siqlar nga nar, aqyawf daefle-euq garkawv-anr sarkir kamq-eu tsawrhaq, shir-aer shir peuq ni sarkir kamq-eu tsawrhaq, armuir arsaer ghaq jawr-eu mae de. Aqdui, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr shir-awr ghofdav ler-eu taf nar, tsawrhaq shirluf mae. Aqyawf aqdir aqmar daefle mae de laer sarkir kamq-eu, aqyawf aqdir aqmar tsawrhaq pyeufle mae de sarkir kamq-eu tsawrhaq nan-anr nae shirluf-eu tsawrhaq jawrluf mae. Yawjeq majeq-aer ngae, shirdanq bae-eu ghaq saeqteq paq laer Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae. Aqyawf Yeqsur Kali-aq Meqsirya mae de, Yeqsur Kali-aq Miqyaer gar nae tsawrhaqzaq pyeufle mae de, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq daefle mae de laer sarkir kamq-eu tsawrhaq, aqyawf shirdanq bae-eu ghaq pyeuf mae. Khoertav nar, Yaqkov laer kur-eu Yorhaq-euq ardov aqyawfni shir-euq, khoertav nar khaeq-eu khav-eu jeq dovlar taq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq ghanrcae maqaer, Heqlaqsar tsawrjeuq ghanrcae maqaer, yawqjeuq yawqca yawq-eu ghanrcae maqaer, Yeqsur jan-eu tsawrganr bae, lavsaef-euq lavbyov laer nawqjawq-eu jav ganq jav cur-aq, lavsaef lavbyov laer nawqjawq khawf ni aqyawfmaf shir-aer shir peuq ni aqyawfmaf kamq kamq-a mae, aqyawfmaf jan jan-anr aqyawfmaf shir peuq mae. Aqjeq baqda mirnae tov-aer shir peuq nga nar, ngeur-eu jeq-anr garkawv-anr sarkir kamq keuv-eu baqda mirnae mae. Jaqmyawf maershuir-euq garkawv-anr sarkir kamq kamq-a mae, shir-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Aerkhawf ngeur-eu jeq-anr ngeur mae de laer, nuima lafkhoer nafsir ni ghae-eu tsanr nae dovlar-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, kamq peuq-eu lafkhoer shir peuq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Tov durni, deuq teu baqda mirnae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle dzeur mae de laer aqjox cawq siqnya paq nga nar, mqmir bae-eu heu, Yeqsur daefle-euq arkhof khoerkhof-anr nae dawqpaeq taq-awr bir-eu mae nae aryamq arlawr bir-eu. Nyiq kawv tiqkawv tsawrhaq, smq bymr nae tiq bymr dzaeqni, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu baqda mirnae, ngeur-eu jeq-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu baqda mirnae, aqdir aqmar daefle nga laer aqdui ha-anr siqlar-eu mae. Smr dawq tiq dawq, ngeur-eu jeq-anr jan-eu khoer shir-aer shir peuq ni, aqyawf ha kamq kamq-aer aqyawfmaf jan-eu mae nar, teu smq kawv-anr cawtser haw ngae khawf ni-aq, Teu smq kawv taef-aer cawtser haw khawf ni-a, aqdui ha-anr siqlar-eu mae. Yeqsur aqdir aqmar daefle nga de laer siqlar-eu. Iqnan yalar haq-euq laer, nawqha pantaq nga, nawqha mawqdov dov taq nga. Narhaq garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, narhaq luf garkawv heukawv aqgeujeq garkawv-anr tafler nga laer nar, Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale khoer aqgeujeq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale nga laer ngaeqlar-eu laer shiq tmtm taq ma. Bi laejae mawf mir-a, aryamq laer yawmuiq-aer tov dov taq-awr nae, heu shiq tmq lafkhoer, heu shiq kawv kawv ma lafkhoer, aryamq yawmuiq-aer zmq-awr nae bi narhaq mawf mir-a. Aqjeq baqda mirnae la aernar, garkawv heu shiq kawv shiq tmq-eu lafkhoer, garkawv kawv zaq 21 kawv lafkhoer dawqtawvluf ya narhaq jir-eu lof-aq, nawr aqdir aqmar Yeqsur-anr, Yeqsur aqsurghaq nga laer siqnya lar-awr, aqdir aqmar Yeqsur nae mr-eu jeq-anr nawr janlar taef-a. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqyawfmaf ghaq zalar-awr nae aqdir aqmar jan zif lar taef-a. Yeqsur-anr maqjan tsawrhaq deuq maqaer, nawr garkawv povtser nya taef-a. Ngeur mir-a laf maqngeur nya laf laer, nawq-eu nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr nae, nawq-eu nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer gar mrnaeq laf taef-a. Pav nuinoeq nuidur lafkhoer nae Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae. Ngeur mir-a laf maqngeur nya laf laer, ngeur mir-a laf maqngeur nya laf laer Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae. Nawr Yawsanr Miqyaer nae gar mr-eu garkawv maeqnan lafkhoer caw tae gha-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Yawqghaq nav khoertav Aqkaq sogawr, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.